Thiedzü Khristamia yopuo kephouma mhatho chükewa sie puo thuo puo rüchü di sie, a hau chükewa pelelie kenjüte isi di pushü. Sikeba ki puo thuo puo rüchüsa di, kenuo va we a haki rei thehie chüko sashütuo isikecü pie se di puo thuo puo ki pu lakecü chü. Khrista hayo kerükrükewa la, puo nou suokeba remorseful di, a hau chükewa pelelie kenjüte isita. Mu pepikelie nu resolution nu kenuo va we a haki rei thehie chüko sashütuo isishü. Remorse mu resolution, true repentance, thenu kedi kethokelie zasi mo we. Hanie false repentance zasi ükecü pulie vi. A kelhou nunu hauha si mu nguwakecü la. Kiüdi thie thenu kedikecü dze pu thate ga. Kekreilamonyü false repentance rei puotho chüpie u bu kevovü mu u nou rübatayakezha la. Mu süla thie true repentance mu false repentance hanie chükho kekreishü morosuo bate we. Mark leshüda nu Jisu die keriethou sü, thenu kedilie di dieliekeviu peleliecie, repent and believe the gospel, süu ha we. Martin Luther 95 Theses nu die kerietho puo hakemhie, Khristae thenu kediliecie isikeba sü, peleyakezhau kelhou peteu chakecü puo medo cü la üsi. Thenu kedikecü ki, we krus hu bie pecüwayakezha ko la nu u kejo phrakecü chüshüya. Kelakelie ketho kemoko nunu rürei pie kelakelie kethou Jisu Khrista kitsa rürei parya. U kele kedi pie Jisu kitsa chüketa ükeba zo. Khrietho kechü nu, I am sorry kecü dieu meyie phiya. I'm sorry, will you forgive me? Die hako nko mia ki puwate, mu mia rei u ki pu phrewata mecie. Puotei kekra nu, avu jo ba ro, avu nu rütuo di, I am sorry ükecü pushüya. Siba di thekhrü huoyo sie we rei mia rei, for the same mistake, I am sorry, will you forgive me ükecü line hauha pu lakecü chüya. Khrietho kechü nu, u thuo u nou rülieketuo la, morei guilt conscience-u pejüwaketuo la, I am sorry kecü sü false repentance te kecü pulie vi. A kephouma mhatho chükewa ki, a si ba, Kepenuopfü ki, I am sorry kecü hauha, a kekrükewako nu guilt conscience-u pejüwaketuo la putuotayakecü. Süla Jisu Mark nu, repent and believe isikeshü ki, repent hauha false repentance-u pu ba mo mecie. Derei true repentance-u pu bata ro, nko colie morosuokecü teipuo nu batalie vi. Dieliekeviue thenu kedi kethokecü nu nko kie ba, mu nko chü pekuopie u bu thenu kedishülieya. Mu süla thenu kedikeshü ketho we, keriethou Kepenuopfü kitsa mehoya, a thuo a kitsa mo di, oriented toward God. Chielie ko 51 puo die nu pukecü, n petsu di n rübei gei a phoumawate, mu n mhodzü ki suo cüu sü chüwate. Against you, you only, have I sinned and done what is evil in your sight, isi. Süla true repentance nu Kepenuopfü kitsa mehoya, puoca a kethegota nu mo shi süu ha leya mo. Kenieu Kepenuopfü nu suo nu u hü parya, motivated by godly sorrow isi. U zhazü le di rünou kemo chüya mo. 2 Corinthians 7:10 nu pukecü, a godly grief produces a repentance that leads to salvation without regret, whereas worldly sorrow produces death, isi. Seu, chazou zo mo di, puo nou ketuo melou la lepekoya isi. Concerned with the heart, not just external action. Tsaliko 51 puo ker nu pukecü, thenou kemesa puo chüpie a nu shüshücie. Hai a Kepenuopfü isi. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me, isi ba. Thenou kedikecü chazou nunu parya mo derei u nou u melou nunu parya. Dieu mu thelau, kephouma kekuo kinu kelakelie la Jisu mehoya. Looks to Jesus for deliverance, isi pie ba. Mhakechüko 3 ker 19 mu 20 nu pukecü, süla thenou kedilie di rürei Ukepenuopfü ki vorlie, silie liro nie kephoumako vawatuo. Mu Niepuu kinu thenou va kepemeti la vortuo. Sidi nie la kedapie keba Khrista, süu Jisu ketseshü nie ki shütuo. Repent, therefore, and turn back, that your sins may be wiped away, that times of refreshing may come from the presence of the Lord, and that he may send the Christ appointed for you, Jesus, isi shüwe. True repentance nu, thenou kedi kethokecü nu mhaca die hakoha ngulie vi. Therie nu khriesamia yopuo dze kepushü. Khriesa hayo mia kekreimia mo, hauha a dze. A kephouma mhatho chükewa ki cha kekrei tuo mo, a nu rülieketuo la. Süla a remorse mu resolution pie se di a thuo a rüchü vorkecü chü. Ketho leshü a kephoumamia puo kecü pu a keta la, a mha kesuo chükewau pele re seta morei vi. Derei a vi se nhie kecü keleu nunu remorseful takecü pulie vi. Mu a a thuo a kelalietuo nhie kecü keleu se keba la, a kenieu va we chü pevi sashütuo di thehie chüshütuo, isi di resolution se partakecü pulie vi. Mhaleshü di realize, thenou kedilie morosuo bawe, realized and repent, isi ba. Kephouma mhatho chükewa ki pele re seta mo di, u le a chü kekrütuowata zo, silie morosuo we. Mu sidi thenou kedi pie Niepuu tsü di sie, Niepuu, a kejoko vashücie, n rübei a kemerü zo mu, silie morosuo. Nko hau chü mezhieko lie liro, thenou kedikecü kelhouzho nu lhou sikota tuo zotuo. Süla kephoumae behavior zo mo di condition puo we. Süla true repentance-u u kelhouzho puo morosuo we. Convert morei conversion chükelie ki rübei zo mo di. Nko thie kedipuo la thenou kedi pie Niepuu tsüshü morosuo ba ga. Kemesa Ruopfü bu u hükeshü geinunu Niepuu ngukemezhie metha lalie thienyü.